Gabe. I ma di na pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pintapinta nami ma on tutu tu Amanta Debata, asa anggiat mamasumasu tu joloan on. Dilehon di hamu amangboru nami ganjang ni umur. Eh, ma. Jala tutu, tio angka mata ni mual dapotonmuna tu joloan on. Gabe. Jala sahat hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Dohonon nami ma hata ni na tuatua. Andor hadumpa ma inna togutogu ni lombu. Andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pekpek saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami, namboru nami. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Amang pande nami, baen damang ma musik na hombar tusi. Ia, mauliate ma tulang na burju. Di hita na mardongan tubu. Maju ma hita, maju, maju. Hita mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta na mangalehon ari na uli, ari na denggan, di ulaon las ni roha di hita na marhulahula na marboru. Di hamu, gabe tulang, amangboru nami dohot namboru nami. Dison jongjong do hami hulahulamuna marga Sihombing. Gabe. Mamboan ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Gabe. Pintapinta nami ma on tutu tu Amanta Debata, asa anggiat mamasumasu Tuhanta. Dilehon di hamu amangboru nami dohot namboru nami ganjang ni umur tu joloan on. Jala ganjang barita gabe, ganjang barita horas begeon nami tu joloan on. Jala sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Eh, i do sahat. Hatana ni na tuatua ma dohonon nami. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na mangalehon tua di hamu amangboru nami, namboru nami. Jala hot ma hamu diparorot. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe. Baen damang ma musik na hombar tusi. Halo, Joma. Sabar ma jo hamu, Tulang. Sabar ma jo, Tulang. Di hamuna na so dapot ulos dope. Hundul ma hita di jolo. Songon i nang di hamuna patomu. Gabe ma, Amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma saluhutna nang di hita. Di hamuna pamoruon ni raja ni pamoruon nami, raja ni anakhon. Mandok mauliate do hami jala las roha nami di na laho mandapothon hamuna di angka raja ni pamoruon nami. Ala hubereng hami do tangkas di sada ni rohamuna angka pamoruon ni pamoruon nami on. Suang songon i nang dison do angka berena, ibebere, songon naung hubege hami naung ginora ni nasida nuaeng na hundul dison. Asa tu joloan ni ari on sai anggiat ma tangiang nami na pasadahon hamuna saluhutna angka raja ni pamoruon nami. Songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, balintang ma ninna pagabe, tumundalhon sitadoan, arimuna ma saluhutna gabe, ai tangkas hamu hubereng hami masipaolooloan. Emma tutu, Tulang. Nunga huboan hami dison ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu on. Dalan nami ma mangido tu Tuhanta di bagasan tangiang nami. Asa anggiat ma antong ganjang barita gabe, ganjang barita horas tu joloan ni ari on begeon nami hulahulamuna marga Sihombing. Gabe, Tulang. Asa anggiat boi dope hita pajumpang boi muse di bagasan las ni roha. Asa i pe nuaeng dohonon nami ma, sahat ma solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos on dalan tangiang nami tu hamuna saluhutna angka raja ni pamoruon nami. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean. Tongtong didongani Tuhan. Emma tutu. Baen hamu ma pande nami. Jadi langsung ma mangarade dongan tubu nami na sian Karimun. Songon i nang na so dapot ulos dope. Debata na mangalehon ari na uli, ari na denggan di ulaonta di bagasan partingkian on. Tarlobi ma di hamu parsinabung nami, protokol nami, dohot sude angka uluan ni punguanta, i ma punguan ni Sirait. Dilehon hamu do rohamuna, amangboru, dilehon hamu do tenaga dohot pingkiranmuna di angka laho patureture ulaonta di bagasan partingkian on. Lojamuna i huboto hami do i, amangboru. Alai pos do rohanami, lehonon ni Tuhan ma tu hamu tu joloan on angka silas ni roha, angka ganjang ni umur, dohot angka pansamotan tu hamu. Unang marnaloja hamu, amangboru, di angka na patureture punguanta, i ma punguan ni Sirait. Asa anggiat marparbue tu joloan on, dapot angka silas ni roha tu ariari naeng ro. Jadi, dohonon nami ma hata ni na tuatua: Andor hadumpa ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Pekpek saur matua ma hamu, amangboru nami dohot namboru nami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi ma hamu, amangboru nami, mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na mangalehon tua, jala hot ma hita saluhutna diparorot. Sahatsahat di solu, sahat ma tu bontean, toho di Tigaras. Naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ala ni i, amang pande nami, baen damang ma musik na hombar tusi.